Agus far an robh mise, far an do thogadh mise, Gàidhlig mun uile. Seadh. Bha fichead 's a seachd a theaghlaichean ann an Dùn Omhain. Is e Gàidhlig mun uile. Seadh, dìreach. Tha mise an sgoil air a' Ghàidhlig. Cha robh, cha robh. Agus an robh Gàidhlig aig a' bhun-sgoil? Bha, ach cha robh mi ga h-ionnsachadh. Cha robh. Cha robh mi ga h-ionnsachadh còmhla. Thug duine sam bith a thigeadh an àite a bha ionnsachadh dhut san àm a bha thu. Dìreach sin, dìreach. Bha iad ann an roinn a tha a-nis ann. Bha, nan cluinneadh cuideigin a bha Gàidhlig, bha riaghailt an aghaidh na Gàidhlig anns an taigh-sgoil. Bhiodh iad ga bacadh ann. Bhiodh. Agus nan cluinneadh cuideigin a' bruidhinn na Gàidhlig, am biodh i gu peanasachadh dha-san, am biodh? A bhiodh, a bhiodh, 's a bhiodh iad cho dòrach Gàidhlig na dol a bhruidhinn gu leòr. Bha i fhèin toilichte gu robh Gàidhlig aice. Bha. Bha. Agus nuair a rachadh sibh dhan sgoil, an robh sibh a' faighinn biadh anns an sgoil? Ciamar a bha siud ag obrachadh? Bhiodh fhèin, bhiodh fhèin a' faighinn. Dè seòrsa dhen a' bhiadh a bhiodh ann? Chuid bu mhotha dhen a' bhiadh, 's e bonnach is trèicil. 'S botal bainne. Sin a' chuid bu mhotha a bhiodh ann. 'S e. Seadh. Agus bonnach a bhiodh ann. Gu dè seòrsa dhen a' bhonnach a bhiodh ann an sin? Bonnach geal, bonnach flùir, dìreach. Dìreach. 'S e. Yeah. 'S e bha tiugh. Bha e math gu dearbh. Yeah. Trèicil gu leòr a bha ann an àm a bha thu ga ithe. Sin am biadh a bh' ann. Bha am biadh a bh' ann a' lòn, trèicil agad. Yeah. Le gu rèis gu tu. Dìreach. Yeah. Botal bainne. Yeah. Bainne a chuireadh sibh aig an taigh. Is ìm air a' bhonnach? A bhiodh, dìreach an trèicil. Is a bheil e seo ag ìm rèidh dìreach. Bhiodh an trèicil gu math math, bhiodh e dìreach. Bhiodh e gu math sticky. Bha e math gu dearbh. Ò, bha. Bha e math. Agus gu dè an t-astar a bh' ann a dh'fhalbh sibh? Mìle gu leth mar sin. Ah, true. Agus cia mheud a bha san sgoil? Ò, bha, bha mise a' smaoineachadh, nuair a bha mise ann an-diugh, bha, 's e, bha a' tòrr fo, dh'fheumadh a' tòrr sgoil a dhol a-mach. Dh'fheumadh. Bha e a' togail, bha e 12 no 13, gu dè chunga. Nuair a bha mise ann, nach robh sin, bhiodh sin a-rithist ann. Bhiodh. Is gheibheadh obair an àite sa bhìos. An e tiugh a bha iad a' mùbhadh a-mach? Bha. Well, well. Agus dè an aois a bha na cloinn? Well, bha iad an àm a start a' chòig bliadhna a dh'aois gus am fàgadh tu sgoil. Bha iad a' start a' chòig bliadhna, 's e tu, well, maighstir, gum biodh tu naoi no deich, gheibheadh tu obair an àite sin. Seo leat thu. Seo leat. Tha mise gu deich. Ciamar a bha an latha a' tòiseachadh? An e aon seòmar a bha san sgoil? Dè? Cia mheud seòmar a bha san sgoil. An e aon, an e aon rùm? Aon, dìreach aon rùm. Yeah. Yeah, aon rùm. Yeah. Tha dùil agam. Is ciamar a bha an latha a' tòiseachadh? Ò. Bha sibh a' gabhail ùrnaigh, no? Ò, bha. Ùrnaigh, so, ceathramh na ghabhadh tu, iomadh a ghabhas. Gus an latha a start. An e math sin a dhèanamh, no nas motha? Chan eil. Tha e dìreach, eh? Yeah, yeah. So, ò, bha sin a' chiad rud a bh' ann. Yeah, yeah. So, so rud mu dheireadh aig an taigh, o, mòr gu leòr, 's an glùinean lùbadh. Feasgar a' dol a chadal. Is e sin a' dol a dh'fhàs san leabaidh. Gheibheadh tu a' ghlùinean is sèithear leabaidh dè gheibheadh tu. Yeah.